My Lord Bishop Doctor Emmanuel Ojiyomi Akpọmuvire Ojigbo, JP, DLE, DSI. I promise God can never fail human. Let's go. The Bishop of Saint Jonah Church of God Worldwide. I hail Baba. Wekuye kei. Guẹhẹ jọrọ ma wẹ wo ki gu eniọvo. Akpọ nana ru ọmrẹ na ọwẹnẹ. Guẹdjọrọ ma wẹ wo ki gu eniọvo mẹ na o. Akpọ nana ru ọmrẹ na ọwẹnẹ. Keridie inu na rode ọvo fẹnẹ, ofẹnẹ herọ. Inu na rode ọvo fẹnẹ, emọ rẹ Ọghẹnẹ o. Ẹdẹ ro ma wọ na, ukiguwe. Akpos Music Plaza, can we celebrate this music? Let's go. Yes. My Jawolo, are you there to celebrate the music with us? Ima Abeke, Abeki's Music Production, can you celebrate this music with us? My father, Baimo, Victor Arigo, can you celebrate with us? Papa. Music Temple, are you there? Onos, let's go. Ja Solo, gwedjọ rọ ma wẹ wo ki guẹ. Akpọ nana ru ọmrẹ na wẹ. My General and Mrs. Favour Augustine Usinefe Ogedegbe, the Senior Special Assistant to the Governor of Peace Building, President of Okorigwe Community, Okpekla. Gwedjọ rọ ma wẹ wo ki guẹ iniọvo. Akpọ nana ru ọmrẹ na wẹ. Keridie inu na rode ọvo fẹnẹ, ọvo fẹnẹ. Inu na rode ọvo fẹnẹ. Inu na rode ọvo fẹnẹ. Inu na rode ọvo fẹnẹ. Where are the clappers? Can you clap with me now? Celebrate the clap with me. Iye, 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 iye. Gwedjọ rọ ma wẹ, gwedjọ rọ ma wẹ. As you are paying me, you pay me to somewhere looking other people's anus. Other one hand, celebrating your anus too. General Ogedegbe, wu kẹ cha emọ mẹ nana. Ọmọ rẹ ovie Benjamin Efebera, a plumber master, and Solomon Adagwe is a furniture mogul. Okiemute Idogo is a painter and laundry of a class. Please, I want you to help them. They are my boys. Gwedjọ rọ ma wẹ wo ki guẹ. What about Oghenenyerhovwo Johnson? He's a contractor. I want you to celebrate with him. Oh. Saturday, one Nigeria, Rabila, are you there? He's a driver o. Gwedjọ rọ ma wẹ wo ki guẹ. Akpọ nana ru ọmrẹ na wẹ. Keridie. Inu na rode ọvo fẹnẹ. Inu na rode ọvo fẹnẹ. Inu na rode ọvo fẹnẹ. Oh, thank you. Omonigho, thank you for that beat. Oh yeah, kẹwẹ Omonigho. Money, money. You are blessed, you are blessed. Ọmọ mẹ na driver, make una help am o, General. Tio, Operi, are you there? Wẹjọ ro ma wẹ wo kikure. Akpọ nana ru ọmrẹ na wẹ. Imo ni wa do. Imo na rode ọvo fẹnẹ. Fight for me. Imo na rode ọvo fẹnẹ. Deacon Felix Isoje. Olori na o. All members of Saint Jonah. Women leader, God bless you. Mrs. Angelina Korode, come and celebrate with us. His Reverend Mommy, Mrs. Elizabeth Ojigbo. His Reverend Mother, Mrs. Victoria Ojigbo. Are you there? Celebrate o. All the choirs of Saint Jonah, what are you doing? Come, kirike, kirike, kirike. Okay, we, Peace Ojigbo, what are you doing? Blessing in this city. My pastor, Blessing, God bless you. Wejoro ma wa wo gigure. Inu na boda obo fana. Inu na boda obo fana. Emọ na gana ba wo. Enetire, as God is blessing us, we're promoting his name. Shout hallelujah if you are blessed. Hallelujah. Jesu, Jesu, o yẹre, ọmọ ọgẹnẹ. Kijede, kijede, avwanre va, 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 jẹ bra, avwanre vwọ riẹn ukẹcha kẹ avwanre ọ. Jesu, Jesu, o jẹre vwọ mọ ọghẹnẹ. Ọke ro ja jẹbẹrẹ, ọke ri vwo jẹre, sivwe no ja jẹbẹrẹ, umi wo no ja jẹre, ọke ri mọ, wo vwiẹ kẹ ra, ọke ri mọ, wo ri vwiẹ ọmọ ọghẹnẹ, ọke re fe, kẹ ri vwo ra, ọke ro họnre, wa re jẹ ọghẹnẹ. Ọke ri ruo, wọ de kẹ ri ruo. Tí o gbórí ayúdẹ, ẹ sì kí egun mi wá pọ̀. Jésù, Jésù, o, ọmọ rẹ. Celebrate the Christmas in our channel. Please don't fight your husband o. Because we were thinking that it was change o, not know that it's chain. They chain everyone. Hey, God, come and loose us from the chain o. Jesu, Jesu, o jẹre, Ọmọ rẹ Ọghẹnẹ. This is special greeting o, special greeting from United Friends, Ughelli chapter, to their patron, United Committee of Friends, Mr. Ofuaru Felix, AKA Fedeco. United Friends ni mi yeruwe. Thank you, sir. He's a tiles dealer of a class. Number 26 Isoko Road, Ughelli. Opposite Kowa Clinic, Ughelli. Jesu mẹ na jẹ blu viri, Ọmọ rẹ Ọghẹnẹ. In the time of trouble, you call upon him. When you are through, celebrate him. Jesu, Jesu, jẹre wa mọ ra gẹnẹ. Wa mọ ra gẹnẹ. Wa mọ ra gẹnẹ. Agbadagu, eru eru, adoma ese, eru eru, ọdẹ ló ta kpọruru. Ẹlẹgbẹtẹ, ọdẹnẹmẹnẹ o. Ọkẹ ló wíyá, wáré kẹ ló wíyá. Ọkẹ ló viẹ, ọkẹ ló mẹmọ mi yọ mọ mi sí. Ewé burú jẹ́ jẹ́ bàbá má jọ mí. Eya ń jẹ́ jẹ́ bàbá má jọ mí. Díò, ó péré. Jare, jare, jare. Jesu mẹ na jare. Celebrate the music with instrumental. Come on, let me hear you now. Uruemu Olotu, chairman of Ovedje Fans, Ibreko unit. Oseni, chairman of Ovedje Fans, Afiesere. Agbarha unit, Abasa, Lucky, Oyekawa Oyibo George, father. Jesu, Jesu, o jẹre, Ọmọ rẹ Ọghẹnẹ. Oh, the mother of Saint Jonah's music, Mrs. Beauty Oghominene. Are you there? Elder Igbagba, celebrate o, Elder Okoro, Deacon Igbigbi Felix, Stephen Igbigbi. Jesu, Jesu, o jẹre wa mọ Ọghẹnẹ. Ọmọ Ọghẹnẹ o, ọmọ Ọghẹnẹ. Eru be eru, agbadagburu. Ọdun ma ese, ata neru, ata neru. Bẹbẹ o bẹbẹ. Jesu, Jesu, o jẹre wa mọ Ọghẹnẹ. My brother, Prince Chikobi, chairman of United Friends, Orogun chapter, AKA Awunukpasa. God bless you, my brother. Oye. Egbegbe, Ogidiga, Joglogo. Oye kẹwọ, wegbe fun o. We have to celebrate it o. Jesu, Jesu, o jẹri, ọmọ Ọghẹnẹ. Jesu, Jesu, o jẹri, ọmọ Ọghẹnẹ. Ọke roja, ọmọ Ọghẹnẹ. Ọke riwo, Moses riwo. Ọke roviẹ, ire roviẹ, Ọghẹnẹ. Jesu, Jesu, o jẹri, ọmọ Ọghẹnẹ.